Dehá goittám Allar duar di, duniyate sibi dudi tuli háwaittám. Ó moina faki re tui no zai goi felai, ó moina faki re tui no zai goi felai. Ó bái, sono, za gori dekké de, ari so. Uçá dile lal óibo, sainna dile manaibó. Uçá dile lal óibo, sainna dile manaibó. Dilot no fore, monot no fore, sóro hale. နိုင်ငံတော် ဤဦးအာဖက်က ကျွန်တော် အလာနဲ့ ကျွန်တော် မွတ်စလင် ဘာသာလေးမို့။ ကျွန်တော် မွတ်စလင်နာမည် မိုဟမ္မဒ်ဟာဆန်။ ကျွန်တော် ဗမာနာမည် ထွန်းကြည်ရှိန်။ Religion ချိ ဗမာ, but become Muslim now. ဗုဒ္ဓဘာသာ ဗမာလူမျိုး အတိ မွတ်စလင်။ ကျွန်တော့်မိန်းမလည်း ဗမာ အတိ မွတ်စလင်။ နာယ မွတ်စလင် မွန်ဘိုင်ခိုင်တယ်။ မွတ်စလင် ဘာသာလေးမို့။ Alhamdulillah, ehón di kúci hálot así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hotá hobor hoile enggan cíkka cíkkit, muk dahái, sina dahái, gal dahái, aga ura dahái, nizor hurar detail dahái hotá hoó foribó. Luaire hoire hotá hoó de hotá no. Ki bolde sur. Añára hoi fari, añárar koumor neta nai, de yián añára yaduri no, añárattú buddí ói dile añárar koumor neta nai. Dol goríbo, 10 zon, 20 zon dol gorí gorí, teggó ledar boni, tará manúic kotol goríbo de, yián añára bála zani. Allaye entú añáráre basai raké, añára iín nilor bútore nei. Toi tuáñrattú ki hoó de? Ar sufaliyó mare sudor, alikin mare, mareyó sudor, utar mareyó sudor, beçain tuáñra bóle dháro né. Tuáñra zeinno baattú gá guwór, bidecittú gá guwór, añárar nan beçain óiyore decór mazé tuáñra aiyóre, hotá iín eçé hoógai. Zattú zattú Arkanólla fet fure, tará tará eçé decór mazé góliyore hotá hoóiyore, gal fúçaiyore hotá hoiyó. Aijja dóri baattú gal no maribá, osúda niboin tuáñra. Baattú gal mariyore eçé maincóre matá huñtai dó, maincóre kucú mari félaitó tuáñra maródde. Tuáñrare koume honódin ki nodibó, maf nodibó. Buijjó né? E hotá gín tuáñralla añí ki gorí de, bidibi banai tulí dibálla saidde. Boóut bosór aijja eçé Bangladec añctho bosór mazé sair lak kóti MB hábare. Ére sair lak kóti MB banai bade añára dui orga hotá hoói no faittám buli hoi, hotá iín tuáñralla tulí de. Eçé bútore no, añára Arkanor bútore, kempor bútore asé de manúic iínolla no. Zará baattún bidecóttun gá guwá kuñiror na, tarálla bóli hotá iín hoó zadde. Beçain óile decór bútore gólogai, aiyó, siri siri gólogai na, aññí nize zai maguttún 10 zonor age aññí tákim, aiyó de gólogai baattún beçain asé de, kiyólla gal maródde zon zon. Ettú manúic kotol goródde tuáñra goródde, baattú baáror maincé. Eçé ar zui har mare suidde ki,